जय जोहार संगवारी हो। संगवारी हो, मोर वीडियो म आप मन के स्वागत हे। तो संगवारी हो, देखत हो, मैं सेमी सब्जी बनाए वाला हूँ अभी। तो सेमी ला अच्छा से उबाल लेहे हूँ। संगवारी हो, सेमी में पहिले उबालत समय पानी जब डालें तो फिर नमक ला भी डाल देहें। तो उबालत घनी जब उबलथे तो नमक ह भी अंदर से घुस जाए, तो फिर बाहर से नमक डाले ले नइ पड़े। तेकरे ले मैं पहिले उबालत घरी ही नमक डाल ले हूँ। तो देखत हो, पक गिस हे सेमी ह, कितना अच्छा से पकिस हे। तो संगवारी हो, एकर बनाहूँ मैं अभी छौंका। तो अभी संगवारी हो, हीटर में कढ़ाई ला चढ़ाए हूँ छौंके बर। आप मन देखत हो, थोड़ा सा गरम हो जाए कढ़ाई ह। ज़्यादा तेल नइ डालूँ संगवारी हो, काले कि ज़्यादा तेल डालथों ना, तो ओहर मतलब तेले तेल हो जाए सब्जी ह। तेल मतलब सब्जी में बहुत ज़्यादा तेल हो जाए, तेकरे सेती मैं कम तेल डाले हूँ। आप मन देखत हो, अउ हमन ज़्यादा तेल वाला सब्जी नइ खान संगवारी हो, तेल बहुत कम डालथन सब्जी मन में। आप मन देखत हो, मैं अभी फोरन करे हूँ मिर्चा के, अउ ओहर हे लहसुन पत्ता, अउ तेल ला देखत हो, थोड़ा गरम करत हों मैं तेल ला अच्छे से। तो संगवारी हो, आप मन पीला सरसों भी डाल सकत ह, कोई सा भी चलेल, काला सरसों चलेल, पीला सरसों चलेल। अउ मिर्चा अउ वो दिखत हे हरा हरा ना, ओहर लहसुन पत्ता हे। आप मन ओकर कांदा ला भी डाल सकत ह, लहसुन के कांदा ला। त मोर जग रहिस लहसुन के पत्ता, हमन बारी में लगाए हन लहसुन, तो ओकर पत्ता रहिस, तो मैं वही ला डाल दे हूँ। तो देखत हो संगवारी हो, कैसन मस्त लाल हो गिस हे। अब सेमी ला डाल दे हूँ। मैं बनात हों संगवारी हो बिना मसाला वाला सेमी साग, मतलब सेमी के भुंजिया, हमन सेमी छौंका भी कथन। तो आप मन के तरफ का कथें, कमेंट में जरूर बतइहा। तो एला संगवारी हो, मैं हा ना लाल होवत एकदम अच्छा से भूंजहूँ, ताकि हल्का हल्का जब जरही ना, लाल होही, तब अउ अच्छा लगथे। अउ लइका मन ना देखथें एकर दाना ला, तो एकदम ज़्यादा खाथें संगवारी हो, अउ बहुत अच्छा लगथे। तो देखत हो संगवारी हो, मोर सब्जी ला अच्छे से मैं करछुल में चलाए ले हूँ सब कति, ताकि तेल अउ फोरन ह अच्छा से भिन जाए, सब कति मिक्स हो जाए। बीच बीच में एला मतलब चलाते रहना चाहिए संगी हो, काबर कि जब छोड़ दे चलाए बर तो नीचे कति ले आँच ज़्यादा पड़े ना, तो चिपकथे। तो संगवारी हो, जब तक ले मोर सब्जी ह चूरत हे, तब तक मैं आप मन जग बातचीत कर लेत हूँ। तब संगवारी हो, देखत हो मोर टूटा फूटा घर हे, तो कच्चा के घर हे, बहुत पुराना घर हे संगवारी हो। ये ह मोर ससुराल हे। तो देखत हो आप मन, ये मोर खाना रूम हवे। तो संगवारी हो, आप मन भी कच्चा रूम में रहत होइहा तो जरूर जानत होइहा कि खाना उना बनाए ले तो करिया करिया लग जाथे। देखत हो चूल्हा के पास भी करिया लगिस हे, जब लाइट उट नहीं रहे ना तो लकड़ी में बनाथे, तेकर वजह से पूरा मन ह करिया करिया हो गइस हे। वो जो झोला टांगल हे ना, ओहर भी करिया हो गइस हे संगवारी हो। तो यही हे गांव के खाना पीना, अउ ये गांव के किचन रूम ऐसे रथे। देखत हो, खासकर गांव के जो गरीब परिवार होथे, उमन के किचन रूम ऐसे रथे। देखत हो, तो मोर साग हर अभी चूरत हे दे, देखत हो, हल्का हल्का लाल हो जाही, त फिर मैं ओला उतारहूँ। जब अच्छा से भुंजाए जाही, तो बहुत अच्छा लगथे संगवारी हो। तो संगवारी हो, आप मन ला एक बात और मैं बोलना चाहत हूँ, मोला सपोर्ट जरूर करहू। मोर वीडियो ला अगर आप मन ला लगही कि अच्छा हे, तो मोर वीडियो ला हल्का मतलब शेयर भी कर दिहा संगवारी हो। अभी ओकती मोर जेठानी ह ओकती छाबत हे, माटी उटी फुलात हे। और मैं खाना बनात हूँ, मोर काम यही रथे, घर के काम, खाना पीना बनाई। अउ मोर जेठानी ह ओती बाहर के काम करत हे, मतलब माटी फुलात हे छाबे बर घर मन ला, काबर कि गर्मी समय शुरू होथे ना, फिर छबाई लिपाई चालू हो जाथे। जो उखड़े रथे, हमर तो कच्चा के घर हे, उखड़े रथे, जैसे येमन ला देखत हो, येमन ह उखड़िस हे दे, येमन ह उखड़िस हे ना, तो ओमन ला बढ़िया से छबाई लिपाई करही, छाबही। फिर गोबर से एक बार, मतलब गाढ़ा गोबर से लीपही, ओकर बाद धीरे धीरे पतला गोबर से लीपत जाबो हमन, त ठीक होथे छाबे के बाद। तो संगवारी हो, आप मन के कच्चा घर होही त आप मन जानत होही, आप मन भी छाबत होही। तो अभी छबाई उबाई चलत हे हमर घर में, शुरू होइस हे। परछी ह थोड़ा सा छबाइस हे, देखत हो, थोड़ा सा छबाइस हे परछी ह। थोड़ा सा छाबिन हे अउ माटी उटी फुलात हे छाबे बर। हमर सास ओकती के बैठिस हे, पड़ोसी मन आइन हे बुले बर, तब जब बैठी हे, बैठ के गोठ बात करत हे। अउ मैं हर खाना बनात हूँ। देखत हो संगवारी हो, मोर सब्जी ह बन गिस हे। अब मोर सब्जी ला उतारे वाला हे, लाल लाल हो गिस हे, दिखत हे। खाए ले बहुत मजा आथे संगवारी हो, आप मन भी एक आध बार ट्राई करिहा। तो अभी एहर हे मिट्टी के बनाल संगवारी हो, इन्हें डेकची कराही ला रखथन हमन, रखे ले ना नीचे जो जमीन दिखत हे ओहर करिया नइ होय, ओहर कराही हर अच्छे से रखे ले बने। देखत हो मोर सब्जी हर हो गिस हे तैयार संगवारी हो, आप मन भी ट्राई जरूर करिहा, बनाए के देखिहा, खाए के देखिहा। अउ पेज सरहा में तो एहर बहुत अच्छा लगथे खाए बर। अउ दाल रही त एकर सब्जी बन जाथे मस्त खाए ले। ओकर दाना ला देखत हो कितना अच्छा दिखत हे, अउ खाए ले भी अच्छा लगथे संगवारी हो। तो संगवारी हो, मैं अब खाना उना बनाए धारे हूँ, सब्जी भी मोर उतर गिस हे, देखत हो हीटर ह खाली हे। अब कोई भी जेला भूख लगही, वो आए के निकाल के खाए लेही। अब मैं जात हूँ पानी भरे बर, काबर के पानी भर के, नल से पानी भर के मोला घरे लाना रहेल अउ घर में ही नहाए बर हे। तो संगवारी हो, मोर वीडियो में आप मन बने रहिहो, अउ आप मन के बहुत बहुत धन्यवाद मोला सपोर्ट करे बर। अउ आप मन अगर मोर वीडियो ह अच्छा लगत होही तो शेयर जरूर करहू, कमेंट जरूर करिहो, अउ मोर चैनल में नया होइहा ते मन सब्सक्राइब करे बर मत भूलिहो। तो फिर संगवारी हो मिलथन अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार, राम राम, जय छत्तीसगढ़।